Un fili d'oro, i tuoi capelli biondi e la boccuccia d'oro. Eh, ma chi sei allegru? Ti passanu i caitti, eh? Eh, mi ricordu i belli tempi. Belli tempi. Belli tempi, Piero. Belli tempi. No, scusami, belli tempi, si permetti, u dicu io. E vabbè, dillu tu. Eh, tu non ti devi immischiare. Vabbè, per carità. Io mi ricordu quannu era nicu e me patri mi purtava ê bagni. Ê bagni? E a ura di manciari mi diceva: "Te, figghiu miu, stu pezzu di pani, va bagnatillu nno mari." Buon appetito! Giovà, io invece m'arricordu quannu era nicu, ca mi liccava la sarda appizzata ntô muru. Tu ta liccavi picchì eri avutu e ci arrivava. Io che era curtu chi mi liccava u muru. Minchia, veru, eh. Chi è, na gatta? Chi è? Ma cosa è tu, Giovà? Muriu u zu Iachinu. Muriu! Ma chi stai dicennu? Muriu u zu Iachinu! Muriu u zu Iachinu! E ci lassò tutti cosi all'orfanotrofio. E chi ci lassò? 12 figghi. E tu vedi là sopra in quella lapide? Lì nacque, visse e morì il secondo viceré di Palermo. E allora? Ora, secunnu tia, quando io un giorno morirò, cosa potranno scrivere di me? Affittasi. Ma sei proprio ignorante. Ignorante io? No, sì, ignorante. Ignorante io? Sì, signore. Giovanni, ti sta sbagliannu di casa e putia. Sei ignorante. Io ho fatto 10 anni di scuola e m'annacu. Vabbè, sì. Io sono una persona culturata. Sì. Sono una persona intellettuale. Io sono io. Vabbè. Ho fatto 10 anni di scuola e m'annacu. Amunì, chi scola hai fattu? 8 anni prima e 2 anni secunna. Io sono intelligente perché ho studiato tutta l'enciclopedia Treccani e un succi a memoria. Sì, sì. E poi tu t'ha fari i fatti tua. Mi fazzu i fatti tua. No, tu mi devi fare una cortesia, t'ha fari i fatti tua. Mi fazzu i fatti tua perché non è giusto che tu ti inzufoli nei miei discorsi. Mi fazzu i fatti tua. No, tu t'ha fari i fatti tua. Mi fazzu i fatti tua. Ma picchì t'ha fari i fatti mia? Picchì i mia c'è già cu è ca s'i fa. E allora lo sai che ti dico? A chi mi dici? Domani me ne vado a Venezia. A Venezia? Sì, talè, non ti scurdari a purtariti u pani pi picciuna. No, io i picciuni m'i manciu accussì, belli schitti e croccanti. Ma non è che ti sta tempo lì, mo. Siamo sempre qua, fra disordini sociali, siamo come tanta in male in mezza giungla. Acqua razionata, sta città è consumata, si non chiove sunnu cazzi, e cacceddini esci di pazzi, per lavare du quasi ette, tre mutanne e du magliette chiama a fa. Siamo sempre qua, questo traffico impazzito, io vi dico che disgusto, ma chi ho bollito. Sugna via cantieri, p'arrivare a fai stu mieri, io ci impiego menza innata, a via Reto è bloccata, via Regione Siciliana, una storia alquanto strana, chi m'ha fa? Ma chi m'ha fa? Una delegazione popolare è andata dal sindaco al grido di: "Vulemu i casi! Vulemu i casi! Vulemu i casi!" E il sindaco che cosa ha risposto? Itivinni ê casi! Vorria sapè quantu tempu ci vuole per darmi una casa popolare, oh, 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 cu sette figli a carico di campare. Almeno cinque stanze m'avete a dare, signori del comune, in minchia m'ha fare. Se mi rivolgo al sindaco mi dice venga fra un mese, se parlo con l'onorevole ci appizzo pure le spese. E allora che avimma fa? E allora chi c'è de fa? A tutti to quararone prima o dopo la manfela. A tutti to quararone prima o dopo la manfela. Ma in fin dei conti in questa città che cosa manca? Che cosa manca? Chiddu chi manca in Palermo chi è? Pane e travagghiu e acqua non c'è. Io penso sempre a chiddu che fari una pistola e mi vai a consumari. Io penso sempre a chiddu che fari una pistola e mi vai a consumari. Avete problemi di acqua? Sì. Problemi di casa? Sì. Problemi di travagghiu? Sì, signore. Problemi di disoccupazione? Sì. Di pensione? Sì. Vi manca la dignità? Tutto. Vostra moglie vi ha lasciato? Sì. Ufficiali giudiziari dietro la vostra porta e vi stanno sequestrando trispiti, matarazza e motore. Non vi preoccupate, perché abbiamo trovato il rimedio che fa per voi! Armeria Lo Russo! Un colpu 'i 38 e bicciolato un mussu! Palermitani apparintati, cantali vaschi lu bagno vi fati, noi non volemo patiri chiù siti, e rimpalemmo meglio ca vinniti, noi non volemo patiri chiù siti, e rimpalemmo meglio ca vinniti. La prossima volta, carissimi amici che andrete a votare alle urne, votate per una persona che potrà cambiare radicalmente il volto a questa città tanto martoriata. Votate! E facete votare Macallè Tanino! Appena acchiana iddu nni fa a coppula 'i parrinu! Nui nun vulemu patiri chiù siti, ed in Palermu megghiu ca vinniti. Nui nun vulemu patiri chiù siti.